छगन दा, या कशी गाड़ी लाया? ए, 11 लाख की गाड़ी है, छोटी मोटी कोनी कटे या। का रे सगन, अणके ऊपर सत तो है ही कोनी ने, कशी गाड़ी लायो बार तू? अरे बासा, या तो आजकल फैशन है, अशीज फैशन चल रही है अबे, छत नी आवे अणी फैशन में। राखोड़ो फैशन है, पाणी वरता ने तपती वार में तो अणी गाड़ी में बेवई कोनी करे। अरे बासा, पूरा 11 लाख की गाड़ी है, थी नी हमजो फैशन में, आजकल सिटिया में ही चल रही है। छगन दा, मारे ट्रैक्टर के साया कोनी, थारी गाड़ी के कोनी। एक दिन मंडी जावांगा आपी, 3-3 हजार में बढ़िया साया कर देगा ट्रैक्टर के, थारी गाड़ी के। मस्त वेलवेट को कपड़ो लगाओ, उन पे एक नंबर लगेगा, दोई का ट्रैक्टर ने गाड़ी। काय ओ, कशी गाड़ी लाया का ओ थी? मु तो कदी इनमें बुआ, ने रोड पे जावांगा आपी, ट्रैक्टर ने ट्रालिया ने धूर उड़ेगा तो मारा तो सब मेकअप खराब हो जाएगा। ने साया ही नी है इनमें तो काओ। अशी कशी गाड़ी लाया थी का, पूरा 11 लाख रुपया वगाड़ी ने आया। कई लुगाई साया लागी री काई तू? या गाड़ी मु सुनाव पर लायो है। 3 महीना बाद आपणे सुनाव है ने महिला सीट है। तू सरपंच की दावेदार है। थोड़ी गाड़ी में खड़ी हुई सके, लोगा ती हाथ मलागा, लोग तो मारा फेरागा। अरे मैं माइक भी लगवाई दियो, भाषण भी दी सके तू। तो किरी के यूं गाड़ी लायो हूँ, हैं? का सगनिया, पाणी पड़ेगा तो वर्षादी ओढ़ीन बोवा गई। लंबा सफर में तो जई नी सको थी अणमें। ओ बासा, थाए का होती तीन पास करवा ती? पया मने दिया है, थाके बदल लायो वटे मु, मारे हिसाब ती लायो हूँ। थी खाली प्रसाद लेवा आया, प्रसाद लो, फोकट की तीन पास मत करो। काय ओ, कोई दो बात के तो सुन लो, आपणे माननी नी माननी आपणे ऊपर है के, पछे वटका क्यों भर जाती? काय? तू को लुगाई साया लागी री काय है? ए सगनिया, जरा शाणो मत बन, सुनाव लड़नो वोट तो मीज दांगा। घणो किरो तू लुगाई साया लागी रो करे, मी लोग वई गया। एक तो थारे गाड़ी के यहाँ आया, मी ने मी लोग वई गया करे। अभी तू सुनाव लड़। अरे बासा, आप तो हम लोग घर या, आप तो घर का हो, माके लिए सम्मानजनक हो। मैं आप पे थोड़ी यूं की सका की, मु वाटे गाड़ी ले रहो तो जी नरे लोगा ने मु इतरू कियो, तो मु तो दूसरा लोग ही किरो, आपकी थोड़ी किरो। का रे सगन, दूसरा लोग तो मतलब तू मारी किरो है, मोशो है, रेवा दे रे, 100 वोट मारे पाए, रातों रात 100 वोट पलटे दूं मु। ज्यादा मार ती तीन पांच टेढ़ो मसाल से कई, मैं सुनाव लड़वा ती पहला हराई दूं मु, हाँ। अरे प्रभु सेठ जी, आप तो बुरो मानी गया, आपकी थोड़ी कीरा है कई। अरे अणा की तो आदत है, नी वाता पे ध्यान मत दो आप, तो मां क्या में देखो, मी ये मनक सरा थोड़ा। चलो ठीक है, था गाड़ी देखी ना। प्रसाद तो वाटो रे, प्रसाद क्या पड़ी मेल्यो थाने, के गाड़ी कथा गाओगा बार बार, बंद करो ये गाड़ी कथा अबे। हाँ रे सोरा, प्रसाद तो निकालो रे, सगन प्रसाद निकाल रे। काय, थो मने वा बुंगड़ा की थैली दीती नी, क्या मेली थाने वा? एक दामाम फाल ले, सबे वाटी दा। ए सगन, 11 लाख की गाड़ी पण है यार, 10 किलो मावो वाट, कई 60 रुपया किलो बुंगड़ा वाट रियो। एक तो बड़ा गाड़ी लाया ही शौक थी ने बुंगड़ा कर लिया, वाट रिया। नाम करिया खाली नाम। ओ सरपंच साहब, मावो लाओ नी, मावो क्या करियो? अति कंजूसी करो यार, सरपंच होना थी बेटा कंजूसी करिया थी तो। ओ मारा बा। अरे मु कंजूसी थोड़ी करियो काई। अरे आखी मंडी में घूम्यो मु। लॉकडाउन की वजह से मावो कहीं नहीं मल्यो। तो मने सोचा कि प्रसाद तो लेनी पड़ेगा के। फिर मने क्यो कि चलो बुंगड़ा थी बढ़िया प्रसाद और कई वी सके। मावो नहीं मल्यो तो बुंगड़ा ही जाए। रेवा दो सगन दा थी। परसों के दन मांगू दा ट्रैक्टर लाया, 10 किलो मावो वाट्यो वोना ने, वी कई विदेश थी तो ली नी आया कई, आपणे मंडी थी ज मावो लाया, थाई ने मल्यो, तो मोदो पया, मोबाइल लेऊं बसा के रदा को। काय, कई करा, ये बुंगड़ा दुकान वालो वापस नहीं लेगा अबे, नहीं माने नहीं गा, तू अशी कई ना कई वात के, के ये बुंगड़ा मानी जा। अरे बासा, मावो लेवा जाऊंगा तो घणी टेम वई जागा, ने गाड़ी को मुहूर्त निकल रही है पूजन को, तो आज बुंगड़ा वाट दा, ने भले मु सरपंच बनूंगा तो जी पूरा गांव में चूल्हा में जिमाड़ दूं, आपके मावा की पार्टी जिमा दी दूं, हाँ। ठीक है नी? रेवा दे छगन, गाड़ी पूजा को मोरत आज तो आको दन है, थारे मन को मोरत कोनी खाली। लाओ मावो, बेटा मी आराम थी। अरे छगन दा, जो भी वाटी रे वाटी दो यार, टेम कोनी मारे पा, मारे लाइट आई जा, पाणत करवा जाणो। मारे तो कईस काम कोनी, मु तो बिल्कुल नवरो नटाड हूँ। थी तो मावो लाओ, जजीज पूजा वेगा, नी तो करवा नी दूँ वणे। अरे मु तो जईरो यार, मावो लाओ छगन दा, तो बुले लीजो, मु तो जईरो पाणत करवा। डोकरो मानेगा कोनी हो, मावो खाई ने मानेगा। कई करा, कई ने कई तो खेणा है। अरे बासा, मी अबार बुंगड़ा वाटी दा, ने आधो किलो मावो थाए आधा घंटा बाद लई ने दे दा। न्यू थोड़ी वे कई, भले बुंगड़ा वाटी तो दी, चाबी मारे जेब में मेलूं हमू। जां तक आधो किलो मावो नी आगा नी, वां तक नी गाड़ी सालवा नी दूं हमू। कर लो भले शो। अरे यो डोकरो अड़ेल, मोके घुमण जावा देगा। अरे पेला ती मावो ल्याओ यार, पसे आरती करो यार। चलो ठीक है बासा, मूं मावो मांगू थाके, अबार आरती करवा दो माए ने चाबी ती राखी लीजो भले। सगन्या, मो बुंगड़ा उंगड़ा मत दीजे, मारे दांत कोनी, मो सवा कोनी। मावो ल्या ने दी दीजे मो, जां तक साबी मारे पा रेवा दे ने करो थाके बुंगड़ा वाटवा को काम।